भाई मन बोल। पैसा कौन मेरे जरा से पंजा। अरे धीरे भाई। కాకు ఇస్తాను నన్ను కాకు తెచ్చు ఇస్తాను. इका थोड़ा चिन्नी चिन्नी, चिन्नी। तारा मुच्चा वाला लोग। मुच्चा, मुच्चा। दोनों फोन बनता है, तो करता है। नाडो मेरे से। दग्गर। इसका दगर। मेरे, अरुण सा नेम के रखे। मना, मना। आता, आता। बच्चा टाइम आता है। ये मेरे आशीर्वाद। आता है।